Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 13, 2025, tlawngkai ni li zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu Falam Tat Kung sung tiang an luhcilh zo. Sakai ramṭhen sungah tualsung mipi 5000 tlun an thi. Ralhrang in India ih ramkhel hnaṭuantu ralrinnak an pe. Min Aung Hlaing kaih a si ve ding tiah SAC-M in an sim. Russia in a net tiang Ukraine do tum ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam Tat Kung sung tiang an luhcilh zo. Chin ramkulh Falam khuapi sung ih um ralhrang kawngsil pawl ih netabik a tangsun Khalaya 268 Battalion Headquarter pi sung tiang March ni 12 sun ihsin Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in an luhcilh zo ih tuihsun March ni 13 sun tiang kap hnih karlak ah nasa tukin davawknak a suak. Ralhrang kawngsil umnak Tat Kung pi cu ralhrang kawngsil kut sungin lak thei ding dinhmun a si zo nain ralhrang kawngsil pawl in Falam khuapi le Tat Kung pi an sunlonak dingah nasa tukin ralkahnak vanzam thawn bom an thlak, tiah ralhmai thuthang pakhat cun March ni 13 zing lamah a sim. Hi thu ah CNO, CNDF ih Vice President pakhat Salai Peter Thang cun lehlam in vanzam le helicopter thawn bomnak an pe aw rero. Kan ih lam te ziangtin ral kan do bawm ve ding? Cerek pakhat ciartal te kan kuat thei pei maw? Sivai te kan leisak thei pei maw? A chuyi te kan leisak thei pei maw? Thlacam khal colh a ngah lo ih kan kut khal sup a ngah lo. Kan ralkap pawl in bom ruahsur le mai thuan thum lakah dungsip lawmpah tlangin hmai an nor rero laifang a si, tiah a sim. Chin ramkulh Falam khuapi tla cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nikua November 2024 kum ihsin thawk khuapi lak davawknak an rak fehpi ih Falam khuapi sung ih um kem zaten an la thei zo ih tufang ah ralhrang kawngsil pawl ih um hmun khuarnak Khalaya 268 Battalion Headquarter pi lawng lak ding a tang. Cuih Tat Kung pi khal ṭangkhawm mipi ralkap kut sungah a thlang zik te zo. Thla thum lenglo sung a rak kharh khummi Khalaya 268 Battalion Headquarter pi ah hin ralhrang thazaang mipum 200 tlun an um. Ralhrang kawngsil pawl cun Falam khuapi an sunlonak dingah nasa tukin ralkahnak vanzam an hmang ih March ni 13 sun khal ah nasa tukin bom an thlak. Asinain kan ih ṭangkhawm mipi ralkap lam cun dunglam ah sip kan tum lo ih nehnak thantar kan thlir hlan tiang ralhrang davawknak kan fehpi vivo ding a si, tiah ralhmai thuthang cun an sim. Sakai ramṭhen sungah tualsung mipi 5000 tlun an thi. Myanmar ram sungah ralhrang kawngsil pawl in hramhram ih thuneihnak an lak kum li sungah ralhrang kawngsil le ralhrang kut hnuai hnaṭuantu pawl ruangah Sakai ramṭhen pakhat sungah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 5000 tlun an thi zo, tiah Data for Myanmar cun March ni 12 sun ah thusuahnak an tuah. Data for Myanmar pawl in an report mi sung ih an tarlang dan vek a si ahcun 2021 kum March thla ihsin 2025 kum February thla tiang ih zingzoinak kan tuahmi a si ih ralhrang kawngsil le an kut hnuai ralthuam kai pawl ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 5300 tlun an thi ih tualsung mipi minung 3800 tlun kiangkap in hriamhma an ngah. Kan ih Data for Myanmar tla cu ralhrang kawngsil pawl in milai covo an buartermi le ralkap ih neihmi dan le dun an buartermi parah nasa zet ih hliakhlainak tuahtu pawl kompi kan si. A hleice in ralhrang kawngsil pawl in hramhram ih thuneihnak an lak hnu ah Myanmar ram sung ih a lailitnak hmunram a simi Sakai ramṭhen sungah ralhrang kawngsil pawl in a hleice in milai covo an siatsuah tlunah ralkap ih neihmi dan le dun khal an buarter. Tunai boruak thu kan sim a si ahcun 2025 kum January thla sungah Sakai ramṭhen sung ih pengpi 22 sungah ralhrang kawngsil pawl ih kutthlaknak in mawhnak nei lo tualsung mipi minung 43 an thi ih minung 66 in hriamhma an ngah. Kum li sungah Suibu District, Monywa District, Sakai District, Kambalu District, Yinmapin District le Kali District tla cu a dang district hnakin tualsung mipi nunnak liamtu an tambiknak hmunram a si ih, cuih sungah ralhrang kawngsil kutthlaknak ruangih nunnak liamtu minung 4529 tiang an um. Sakai ramṭhen Suibu District pakhat sung kum li sungah tualsung mipi minung 1400 tlun an nunnak a liam. Nunnak liamtu sungah kum 18 le an tlun lam mipa zatek sungah 70 percent tiang an kim. Nunnak liamtu pawl hi ralkahnak vanzam le ralthuampi le drone pawl ruangah a si. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl hin sual suah in khuate lamah ralhmai an sial ih an hmuhmi tualsung mipi pawl cu an hremthat tlunah ralthuampi le ralkahnak vanzam thawn bom an thlak ruangah Sakai ramṭhen sungah mawhnak nei lo tualsung mipi nunnak liamtu an tam bik. Ralhrang council pawl in hramhram i thuneihnak an lak hnuah Sagaing ramṭhen sungah NUG kuthnuai PDF pawlkom le hmunram um tualsung mipi ralkap pawl cun tu le tu rori in ralhrang doawknak an fehpi i ralhrang minung tawr le sengkhal an themfai zo tiah Data for Myanmar cun an report mi sungah an tarlang. Ralhrang in India ramkhel hnaṭuantu ralrinnak an pe. India ram sung i um ramkhel hnaṭuantu hrekkhat pawl dinhmun in Myanmar ram sung i leiram hmunram pawl hi nan upat thiam a ṭul ngaingai. Kan leiram thu ah nan duhtawk in cangvaihnak tuah lo dingah nasa tuk in ralrinnak kan lo pe duh a si tiah ralhrang thuphuangtu ralbawi Zaw Min Htun cun a sim. India ram, Mizoram kulh hluatdaw palai Vanlalvena cu India ram thawn ramri a dai awmi Myanmar ram sung i nitlak saklam hmunram sungah tlawngin CNF, CNA, Chin PDF pawlkom pawl thawn an tong aw tiah The Hindu media i an phuansuahmi thuhla kan dungtlawngkai ni hnih sun ah India tlunlam hluatdaw thurelnak an tuahmi ah Tamu Kabaw hmunram cu a hlan thuanthu vekin India ram pawl in neihmi a si tiah Mizoram kulh hluatdaw palai pakhat i a simmi thuhla Mizoram kulh ihsin Myanmar ram sungah ramdangmi pawl duhtawk in an lutsuak tiah Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma i a simmi thuhla pawl thawn pehpar aw in tu vekin ralhrang thuphuangtu ralbawi Zaw Min Htun i a simmi a si. Ralhrang thuphuangtu Zaw Min Htun cun Myanmar ram le India ram tla cu rualpi ṭha kan si i Myanmar acozahpi dinhmun in India ram cu hmang ṭangkai in Myanmar rammi le sa a dokaltu pawlkom pawl cu kan cohlan lo vekin Myanmar ram sung hmang ṭangkai in India dokal i cangvaihnak tuahtu pawlkom pawl khal kan cohlang lo. Myanmar le India ramri pehtlaihawknak tla cu peng 1010 tlun, kilometer in 1626 tlun i a hlami a si i nemhnget i an tahfel zomi peng 907, kilometer in 1460 tlun a si vekin tu i an simmi Kabaw Chaih hmunram khal cuih an tahmi le an nemhngetmi hmunram ah a tel tiah kan thei. Cuih tlunah Myanmar le India ram hnih karlak i an bikhiahmi dinhmun in ni 8 May 2014 kum i kan rak uk betmi Myanmar le India ram hnih hmunram lungkim tlaknak i hmalaknak kan rak neihmi le kan rak theihthiam awkmi pawl khal a um lai. A liamcia 2013 kum khalah India ram sung i BJP party pawl in Tamu, Kali, Mingkin pengtel in Kabaw Chaih hmunram pawl cu kan lo laksak ding a si tiah nasa zetin tualsung mipi pawl i lungkimnak ngah thei dingin vote an rak hawl i cumi cu dokal in Mingkin khuapi sung i um tualsung mipi pawl cun nasa tuk in duhphorhnak an rak tuah. India ram sung i um hrekkhat ramkhel lam i hnaṭuantu pawl dinhmun in nanmai ram thukhel pakhat lawngah hram bun in nasa zetin hnaṭuan sawn uh. Ram hnih karlak i pehtlaihawknak siatsuah lo dingin le Myanmar ram sung i um hmunram pawl nan upat thiam ding khal in nasa zetin forhfialnak kan lo pe duh. Hi thu pawl thawn pehpar aw in Myanmar rampi dinhmun in theihter a ṭulmi ṭong ding cuangtlai le a ṭul ahcun a ṭul dan vek i zir in hmalaknak kan nei vivo ding a si tiah ralhrang thuphuangtu ralbawi Zaw Min Htun cun India ram sung i cangvaihnak tuahtu le ramkhel lam hnaṭuantu hrekkhat pawl hnenah ralrinnak a pe. Min Aung Hlaing kaih a si ve ding tiah SAC-M in an sim. Philippine President hlun Rodrigo cu Philippine acozah pawl in Interim Criminal Court, ICC, pawl i thupeknak vekin an kai zo i, Netherlands ram i um ICC zung i an hruai zo hnuah Myanmar ralhrang hotu Min Aung Hlaing khal kaih theinak tikcu a thleng cing ding tiah Myanmar ram thawn pehpar aw in Special Ruahnak Petu Council, SAC-M, cun March ni 12 sun ah an phuang. Philippine ram ah rittheihsi dokalhnak timi thulu ruangah minung tampi thah an rak ton ruang i an hek hnuah leitlun thuṭhennak zungpi pawl in kaih theinak thu an suahsakmi Philippine President hlun cu Philippine acozah pawl in March ni 11 sun i an kaih hnuah Netherlands ram The Hague khuapi ah an kuat. Philippine ram tla cu leitlun thuṭhennak zung ICC pawlkom sungtel sinak in 2019 kum ah a rak suak nain ICC thuṭhennak zung pawl i kaih theinak thu an suahsakmi Philippine President hlun kai thei dingin ralṭha zet i hmalaknak an tuahmi hi leitlun ram dinhmun in a hleice i ṭuanvo an laksakmi le forhfialnak an neih ruangah a si, tiah SAC-M dintu Yanghee Lee cun a sim. Philippine President hman an kaih thei a si ahcun a hleice in Myanmar ram sungah sualsuai cangvaihnak tuahtu ralhrang hotu Min Aung Hlaing hrangah cun kaih theinak lamzin a tam sinsin i Rohingya pawl dawisuaknak, an hram tiang phong thluh tumnak, Rohingya par ih dan buarternak pawl ruangah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cu kai dingin 2024 kum November thla ah ICC thuṭhennak zungah thuhla an rak theh lut. A rei hlanah ICC thuṭhennak zungpi pawl in ralhrang hotu Min Aung Hlaing kaih theinak thu an suah cing ding khalin ruahsannak kan nei ih ICC thuṭhennak zungpi pawl cun tuihnu ṭuanvo neitu sungin kaih theinak thu an suahsak tummi pakhat a um thu ICC lam cun an phuang. Kan dung naite khalah Argentina thuṭhennak zungpi pawl khal in Myanmar ralhrang hotu Min Aung Hlaing telin Myanmar ram sung ih ralhrang hotu minung 15 pawl kai dingin thusuahnak a rak tuah zo. Cuvekin SACM dintu sung ih tel Marzuki Darusman cun Philippine President hlun Rodrigo an kaih theinak hi ziangkim theihpinak an neih thluh ruangah a si ih, thazaang cak ASEAN pawlkom rampi pakhat cun ICC thuṭhennak zung le Interpol palik pawl an upat ruang khalah a si. Cuih tlunah leitlun ram pawl in ziangkim ṭuanvo an laksak ruang khalah a si. A tlun ih kan tarlangmi pawl vekin ralhrang hotu Min Aung Hlaing khal Philippine President hlun vekin an kaih theinak ni a thleng cing ding tiah ka sim ngam, tiah SACM dintu sung ih tel Marzuki cun a sim. Philippine President hlun an kaih theinak hi United Nations, UN, leitlun milai covo pawlkom pawl ih an neihmi system le an thutiamkammi parah ziangtlukin an ding timi zoh tikah tlaksiatnak a tongtu Myanmar ram sung ih um tualsung mipi pawl dinhmun in ruahsannak ni thar a suak thlang, tiah SACM dintu sungtel pakhat a si vemi Chris Sidoti ih a sim bepmi cu AP thuthang in an phuang. Russia in a net tiang Ukraine do tum. Russia President Vladimir Putin cun Ukraine ralkap pawl ih an luhcilh theinak Russia ram sung ih hmunram pakhat a simi Kursk hmunram sungah a hmaisa bik dinhmun in zinzoinak a va tuah, tiah Russia thuthang pakhat ih an phuanmi sirhsan in The New York Times cun an tarlang. Russia President cu a ralkap pawl ih kilvennak hmunram a va thlen hnu ah Russia ralkap sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun tuih hlan ih hmalaknak an neihmi pawl a rak sim ih tui dinhmun ah Ukraine ralkap pawl kan kulh thluh thei zo a si, tiah President hnenah a sim. Russia President Putin cu ralkap angki hrukin a ram sung ih ralkap pawl thawn cabuai pakhat ah Ukraine ram an lak thei dan ding map an zoh ih an ram hrang ih cangvaihnak tuahtu ralkap pawl hnen khalah lungawi thu a sim ih Ukraine ram tampi la thei zotu a ralkap pawl hnenah upatnak a pe, tiah Russia media pakhat cun an phuang. President Putin cun a ram sung ih ralkap pawl hnenah Ukraine ralkap pawl cu kan ram sung ihsin kan dawi hlo thluh ding, cuih tlunah an hram tiang kan phong thluh ding ih an hmunram cu kan hmunram ah kan canter ding, tiah a ralkap pawl hnenah forhfialnak a nei. Ukraine ralkap pawl cun Russia ram sungih hmun tampi an lak thei zo ruangah kahcolhnak tuah dingah le rualremnak tuah dingin lungkim tlangnak an nei, tiah The New York Times cun an tarlang. Russia President Putin hin tumhrim rori in America ram aiawhtu palai le Ukraine ram sungih Chief of Staff pawl tong aw in Saudi Arabia ram ah kahcolhnak ni 30 sung tuah dingin Ukraine ram pawl in lungkimnak an neih hnu ah tuvek ih a ṭong suakmi a si. America ram aiawhtu palai pawl ih thusuahnak an tuahmi pawl cu Russia President Putin cun lungkimnak sate khal a nei lo, kahcolhnak khal a duh lo ih rualremnak khal a duh lo, nasa sawn in davawknak a fehpi tum. Russia ralkap pawl dinhmun in Kursk hmunram sungih um Ukraine ralkap pawl a ranglam ih dawi suak dingah President Putin cun nasa tukin forhfialnak a nei sawn. Ukraine le Russia ram hnih karlak ah hin lungrualnak, zalennak le kahcolhnak um loin tuihlan nakin davawknak a sosang sinsin thei, tiah AFP thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.